Heit komm ich do hierher, fer do Hellef verlange. Net fer mich, awer fer en jung Bubche. De Leo, Leo Wolschick Soares. 1 Johr un 11 Monat. Von Santa Clara do Sul, in Rio Grande do Sul. Der hot bloos paar Daag, bissje uff 2 Woche, fer sein Remedio kriehn, was kann dem en besser Lewe gewe. Vor paar Monat zurick hot dem sein Familje rausgefunn, dass er en Krankheet hot, die AME, Atrofia Muscular Espinhal. De Tratament, der koscht uff 8 Millione. Die Familje is schun ringang mit dem Prozess, awer bis heit hin hon se noch kee Sicherheet, dass se es Geld kriehn. Awer de Leo, der muss das Tratament hon, eb er 2 Johr alt gebt. Jetzt in August. Un de Remedio muss bestellt gewe, do vorne dran. Weil der muss bezahlt gewe un dann muss er geschickt gewe. Bis heit hin hot die Familje eerst bloos bissje meh wie 1,5 Million zsammergemacht. Do fehlt noch viel. Un 2 Woche kann sin en korz Zeit fer de Rest Geld zsammermache. Awer mer kenne net uffgewe. Wenn jeder een en bissje mithelfe dut, das kleen bissje von jeder een am Enn is viel. Un das dut am Enn de Leo en besser Lewe gewe. Ich losse hie unne dran die ganze Date, wo der misst wisse, de Link von de Vaquinha, was se gemacht hon, die Chave Pix un aach die Redes Sociais von de Familje. Un wenn du grad etwas host, von denne se verlange, etwas Extras, was du willst wisse, kannst du se rufe, allewege gewe se der en Antwort. Denk so: Du bist heit uffgestieh, bist aus dem Bett gang, host en Kaffee getrunk, bist an die Arweit gang. Mer wolle hon, dass de Leo das kann aach mache, wenn er groß is noch. Jetzt sin 2 Woche, dun mer all mit zsammerschaffe fer de Leo. Un Leo, do hie von de Noruega dun ich der en herzliche Abraço schicke. Ich siehn dich in paar Johr allewege am Springe un froh. Schreib's uff.